Даширабдан Одбоевич Батожабай. «Төөригдэһэн хуби заяан». Уг дамжан далижалга, гурбадахи номһоо. Сооро буудалһан туг. 40 гаран градус хүйтэндэ телеграфай утаһанууд гингинэлдэн уйтай дуугаа дуулана. Тэдэ утаһануудай ямар дуу аялгалан дуулаһые Шэтын хүдэлмэришэд мэдэхэгүй байгаа бшуу. Юундэб гэхэдэ, түмэр замай телеграфые хаанай сэрэгэйхид хинамжадаа абанхай юм һэн. Хоёр талаһаань хоргодон шургажа ябаһан хорото могойнуудай һураг алуур тухай революционно Шэтынхид дуулаагүй. Амгалан зандаа байнал ха. Үбэлэй шэмэрүүн хүйтэнһөө манатан байгаа Энгидэй мүрэнэй дэргэдэ түмэр замай мастерской дээрэ улаан туг намилзан мандажа, ядаһан тулиһан хүнүүдэй, хүдэлмэришэдэй нюдэ баясуулан, зүрхыень дулаасуулна. Аяар холын Петербургын түрүү хүдэлмэришэдые толгойлон, революционер Дружининай энэ туг баринхай гудамжа гараад ябахадань, черносотниин этэгээд углуугай саанаһаа тэрэниие отоод, сабиргай руунь түмэрөөр сохижо унагааһан юм. Революционер Дружининай гартаа барижа ябаһан туг амигүй унаһан арюун шарайень эхын торгон пулаад шэнгеэр хушаһан байгаа. Бүхы Россиин революционно хүдэлөөн соогуур хүдэлмэришэдэй байгуулһан баррикаданууд дээгүүр һүр һүлдэ болоһон энэ тугые хүдэлмэришэд полициһаа нюужа, туламай дотор болгожо, зосоонь сухари хээд, Сибирь сүлэгдэһэн хаатаршануудта эльгээһэн юм. Иимэ ехэ алдартай, хүдэлмэришэн ангиин һүр һүлдэ болоһон энэ туг Шэтын город хүрэжэ ерээд байна бшуу. Стачкаһаа эхилээд, гудамжын буудалдаата буһалгаанууд соогуур ехэ энэ тугнай революционно Шэтын хүдэлмэришэдэй һүлдэ омогорхол болон, амжалтаһаа амжалта туйлажа гараад, мүнөө хэдэн зуун хүдэлмэришэдэй ажалладаг түмэр замай мастерской дээрэ дайсанда сооро буудалһаншье һаа, революционно тэмсэлдэ үшөө саашань арад түмэниие уряалан мандажа байнал.